Akai khat ta, khatna bammei guay ta swna salou laki. Mei tuang thai, chaku, katuang mahau, karam gay, chaku ta tingmik khou akhat, akhat swna. Drai nung thu, zianmei twmei tuang lam khou ta salou kan e. Adventist mei, Baptist mei, Catholic mei lat. Ravguangc ta ten. Chu tow the, how tow the, Pastor ta. Gay the, gay the. Kumna sa bam the. Mei kani. Ravguangc riak tat khou ni, maansei riak tat khou ta. Twna. Sa bam tuang e, ram ni. Nunc ta. Kumna. Ravguangc rui na. Gay the, pari ni. Niau program ai puk khou ni kum kaphian nam da khou ni kaganv kaimei le kazauna taw hei thu online khou king kum khwan nam tuang di na kum khou ni. Gay the, gay the. Mei guayna ta gaymei tingzin. Gaymei tingzin. Kaganv kai damei le kazauna aniu kum kahowmei sw ra khou. Kahowmei hu khou ai memory text khatna mei guayna khang kingcham hung palou ni e. Ai rui laa patmei bam rui Rommei 15 tuang chanei khou palou khang e, kingchamlou khou. Kum thina Khrista rui nangniw, nangniw rui na Khrista ta laaloumei kumna Ravguangc hym tiidai khang nangniw khat khat ta laalou o. Rommei 15 tuang chanei. Na aseimei guayna mi tuang Week of Prayer online Zoom meeting khou bam bam guay ta kan Khrista zanc khou rui na nangniw ta kan kumna chang thuanc riu da re. Kumna taw thu aniu tuang program hei mathangc ta kei khang swna theme song swlou nimei nunc tei rui kum kaganv sw maan mana laalou da pu tho twmei kum salou e. Theme song swlou nimei guay tei kum kaganv laalou tho taw e. We start again. Kahau son, kahau ngor sana, new sana, hindi. One, two, sing. Chiu mai tang wan ham me, tingkauh rin suan pui chang nai, tang wan kau sa rang pai na nai e. Chiu mai tang wan ham me, kum sini pau rui duang na, ting ni tui ata ti dai la la. Amen. Chiu mai tang wan ham me. Amen. Chiu mai tang wan ham me. Kum sini pau rui duang na, tang wan san ti gan la, wari mei guay ti ta lou e. Chiu mai tang wan ham me, ryanra tiang chan mei nai e, thei nu pui bam pei na ariu e. Jisu gak lou bam me, niw ta sw kap wak mak khang, tang si mei guay kasiam chui lou e. Amen. Chiu mai tang wan ham Apai ta chu sini, apum rian ralak sini, alung gaymei rui padik sini. Gaymei tingmik na the, hymdaihmei kai tang pu ka, ting sang chu zak na ta kam ni the. Amen, chiu mai chang wan amen. Amen, chiu mai chang wan amen. Kum sini pau rui duang na, chang wan san ti gan la, pari mei kuai ti tan la we. Thuanc ku the, theme song suanloumei guay ta. Na tau tho, opening prayer tei apau Lungguang Rey kamei rui laloumei sw di tho. Ai the, mei guayna pi bum guay the, duina kalum khou ni. Hymdaihmei Ravguangc, nzian thaymei aniu pu Jehova, Poubauhmei, nang zauzian aniu kanganv mak nga thuanc ku e. Nang rui nkhavlou nzianloumei paan khou rui na, nang mak aniu guay. Nang tuang lalu kathaymei duan, kabam kabam baina bam sini, kataanv karui baina taanc ta rui ta sini, kaganv chamei, kadaw chamei tiilou dana, Pu Ravguangc, nang tuang latkaeng, lukang, mei thei numei tuang latkaeng ta aniu kathay nsapna khang, kaganv tiiloumei khang, Ravguangc nang hymdaihmei sw kan diu, sa kei suan kei nimei kalam kaguay, Ravguangc nang khou tiigutlou dat kaluai the. Nang hei di kam nzianlou nang khalou sini, nang tuang suaihiam ching, kasing chak mak nga nang mak aniu guay. Nang mu khou nthuih makmei, tuanmei, liammei azuh nai bam nuh e, nang hym sw kachatloumei azuh nai bam nuh the, paap kuaklou dat khang zat khou nei the. Kana mi tuang taanv duan kaguay hei Poubauhmei, kahaw thaumei khou rui mei nganv khou, nang baanchara nang Bumaengh Nthanmei rui na bam duanglouna, aniu guay ta namluailou duanglou ti khang zat khou kaluaina silou dre, panty du kaguay nang khou tiigut dat the, lungning buak kaguay sw nthan palou khang zat khou nei. Lungning kakham laalou la tiki, Pu Ravguangc, aniu azar sa patmei ganv khou, chulou thaylou la tiki, Poubauhmei, nang ta thayloumei ram gay, thaylouna, aniu kaipouc swna laatowloumei ram gay tei tip ma ding gut ngam nuh khang, khatni nang kaneimei swna guangmei ganv khou aniu zauc kauhna ariu ngam nuh khang, chamdanvmei, mbu gutmei changkam sw ngam nuh khang, nkhavlou khang hei nei tuang the. Sa pat nimei, aniu tuang pastor khou ni Poubauhmei, chi balei nang sw nthanlou, nang Bumaengh Nthanmei rui namluailouna, nang baanchara rui katiulouna, Pu Ravguangc, nang tuang bumaengh paan hyloumei la tu bumaengh paan rui na, bauhna nthanna sa pat ngam nuh khang, hakchang tuang suanmei kaguay nang rui na laaduaklou la tiki, Poubauhmei nang ding chamlouna, nang khou rui patmei, nang khwan tiswlou ti khang, nang bak pu khak tini piulou pu di khang nang khou silou dat kaluai the. Mi tuang taanv duan hei Pu Ravguangc, kabam kabam bai bam se aniu guang kariulouna sinthau nimei duan guay khou, paap kuaklouna suaihiamlouna pu twna, hei guay hei Ravguangc nang pou Jisu Khrista thanmei zanc khou nei e. Amen. Thuanc ku the apou kamei rui na, aniu tuang program mathangc ta kei nuh khang kalumloumei kan e. Kumna tau hei, thow kummei prayer request salou nimei nai thei kumna chat list khou tei tii kulou o, pastor, ordained pastor guay rui kum kalumlou puni. Kumna suaimana nangniw tuang prayer request tei tiilou o twmei kum sa towlou ni the. Kumna tau thu, mathangc ta kei khang special song tei Sister Thuanc Kulu Guanmei, Nagaland thang bammei kamei rui laaloumei sw di tho. Rin bai zai bai tan tan lou mi po. Guan lou mei khou rui, tei mei gan khang lou. Khrista nang tuang krusi, paapmei niw zaeng khang rui e. Maansei khang gay liangmei kaipat, daic liangmei kaipat swna tiilou. Nang hei ringhmei tei e, chwnmei e, chang e. Jisu, nang ta ma kum khou, alang khou neiloumei padik e. Diktuang chwna kum khou, lung ryanra zaeng simei padik e. Ramh guay nang khou nganglou the. Daic liangmei kaipat swna tiilou. Nang hei ringhmei tei e, chwnmei e, chang e. Swmei si kha samna tat bam khe, kamei rui niw ta kadan bam. Jisu hei niw bam e, kau tang ni niw bam sw puni. Abi gay cho tam da dak ba. Daic liangmei kaipat swna tiilou. Nang hei ringhmei tei e, chwnmei e, chang e. Thuanc ku the, sister, thuanc ku lou guanmei kamei rui lu gayna, khatni kabah gaymei lu suanloumei khang ta, Ravguangc rui siam tiiloumei sw diu tho, kumna taw tho, pari kaganv tei Pastor Gaybungc Paanmei kamei rui kum sangmei duimei kamei laaloumei sw diu tho, Pastor Gaybungc Paanmei. Check. Check. Thuanc ku ding the, Kaipouc Ravguangc rui, kum kaganv gaymei swnuh nau nian tuang tinailou makna, kandih tuang leina di thina, kapham khat sw gang ariu tuang ngam makna bam kan sini. Ravguangc tuang hingting twmei kiu, kapham bai bai baina bam ngammei, asai ta Meghalaya thu Etian tei hou bammei tei ni howlouna mei lung ni ha tuang nai e. Bungchiang ni West Bengal thu de, kumna, pau ni kaniw guay ta, kum laki na swmei nunc Pune thu, asai sw de song, kazanc zang thu ai thay mak khe ki, anu thu kukumei rana ka tuang e. Thuanc ku ding e, kukumei, rok pai gaymei rui ni swna bam ngam ding the. Kumna kingloumei guay thu ni Ravguangc suaihiam daina phang pung e twmei rigunmei ha the. Kumna sa kakumna, bum he, thay twmei khou tabui bo na zauc siangna zauc gam ta ke, Ravguangc tuang lamchat guay the tei, Ravguangc thu khuaidui khang suang sin dai e. Na, sana bammei kiu, Ravguangc tuang lamchat guay khou, Ravguangc ta howlouna thaylou puni thei, aniw khou anai puni ta tuang e. Durai nung sa ka the, zianmei, zianmei khou nai the tu kummei ai, adi simei ta pha, nang rui zianmei akhat rui talaalou kummei ta nang rui kuak kuak mak ka tuang e. Mei tu kummei Ravguangc ramzian khou khou, nang anhei khou nailou puni thei, nang marup, amarup, kuak kuak, kumna kuakmei tuang nailou kani thei, mathang da khou swna, zianmei rui aniu tuang panty khou padiklou kani thei, neih hamei, kamei khou nai dat pat ti tei si. Mei khou asei hei, Ravguangc tuang kheiliak, zianmei mathangc khou zauc kei bi ganv khou neihlamei, mei nai puni tu ai. Second Thessalonians 5, verse 16 to 18. Khou tei English rui kum salou khwan e. Kaganv kathuic neihla bam o. Kumna kalungmei ni thek riu. Kumna kalam kathuic khou Ravguangc ta thuanc ku tan tanna bam o de. Kum bam khwan e thei, mei ta Ravguangc, Kaipouc Ravguangc rui na kahawmei the, Kaipouc Ravguangc chwnmei the, Jisu Khrista khou nang khang swna, concerning you. Kaipouc Ravguangc rui Jisu Khrista khou nang ta kamei rui na kahawna bammei the. Kummei zaeng khrui, nang aniu thu, nang khou swnuh nau nian daihmei gang ra, ramh ma puni, kaikhung khou suangduangmei tuang gang ra, takum kathina sw ni, nui pada ngam makna, neihla pada ngam makmei azuh nai bam e. Ranv hingmei akhat sw the thu, kum lak nina de, twmei a sai ai salou ni e. Nehemiah 8 tuang verse 10. Nehemiah verse 8 tuang 10 khou ta, kaganv kan tingsaengna Israelmei nunc guay ha, khat ta, ranv ni kalum tow dat ma, kumna kaniw tuang Bible le kanu ni pa tow dat ngam makna bammei ganv khou, Nehemiah ha governor e, Ezra rui na amu swna, tau thu Babylon rui gam han dat bi ganv khou swna, asei thu Ravguangc rui na kat palouna kalungmei tinhik nai khou, kaw tu bi ganv khou, mei kuina gam kaduaina bammei ganv khou, Ezra rui na Bible ta lap patna pa rap bi ganv khou maansei guay ha, kamhik dui kai thi tui ne. As, apu apou, phungna bammei ganv khou mei kum gang tuang ding e ni. Namhik dui kaina kam ngam bam tu pui zaeng khou rui na, ang khat Nehemiah rui sa khwan the. Ai, apu achai nunc le, akaina nunc le, arup arian guay le, asei thu, kaipouc Ravguangc nang thanmei tinghik pui zaeng khou rui na, nangniw kap bam riu, nangniw kai tat thu, kummei ki tu zang gaymei tu thu, thow kummei makna bammei guay khang kan tiilou tiu. Ravguangc rui nangniw khang tiiloumei ram neihla rui nangniw ping kan sw puni. For the joy of the Lord is your strength. Asei apu achai swmei, arup arian swmei, akaina nunc swmei, COVID-19 rui na gamna bam the, kumna problem ai tu patikna bam the. Mei ra ding khou ku nang ni, lungc neihla liu liu na lungc bam ni tu kum bo, tuang the. Ranv hingmei akhat sw kani the thu, katuak katinmei rui padikna bam kan sini, kum kan ni o, Ravguangc chwnmei de, lungc neihla liu liu na lungc khang nang aniu sw nina de. Kumna Jeremiah 15 verse 16 khou ta ni kum salou khwan e, neihlamei gang nu khou tabui tuang chaeng bo, nang latkaeng ta ai how the. Paul rui ni kaha sa kan e. Ravguangc samei tuang khou tat khou ni, maansei samei tuang khou tat khou, Ravguangc rui saloumei latkaeng ta ai how the. Ai tu themei kabah tu ai pa the, ai king the, ai phap talou the. Ravguangc rui samei lat tu khou ai phap talou ra tiki, it become to me a joy and delight of my heart. Ravguangc rui saloumei lat kaguay tu khou tiu tuanglou ra tiki, neihla thi tui ne, lungning khou swna ni. Kalam thu, ata kawloumei ha, Ravguangc zanc khou rui ata kawlou bam ding ni, tamei thay ra, ti ganv khou, neihlamei rui padikna, lungning khou phau neihlamei rui padik e. Asei zauna bammei guay, kumna khou ta ravchap lat mak khe, ranv hingmei sin de the. Nang tu khou kaipouc Ravguangc rui kawlou bam tha, kawlou bammei thei lungning khou neihlamei rui padikna, phungmei sw kan e. Kumna Philippians 1 verse 13. Kumna Philippians 2 verse 17 khou ta ni titna kum zauc keylou khou, Paul ta ravcham dinc tatmei sw bi zaeng khou rui na nhimna kata zellou tu, zellou ra, bi ganv khou rui Paul rui na sa khwan the. Ata zelloumei paan khou rui na Paul zel khou thi tei, twna khou ta kaphian key ra bi ganv khou, tu kum zaeng khou rui zellou tuang e tu bo. Kaipouc Jisu Khrista tuang cham dinc paan khou rui tei, tau thu kamei zel gut makmei khang suang sini, zel gutmei tam rui na Jisu Khrista hym, Jisu Khrista lam tidai ranmei tuang nai ra tu khou tu, Paul ha tau thu tu kum bo. Akhang thu ai thu ryanrana bam the ki, mei ram ryanra ta thu ai hing sa mak khe. Kalam thu Jisu Khrista lam ai zel gut khou rui na meic gay thu, kapham gay thu, thay patmei nai the. Kum pui zaeng khou rui 2:17 khou ta, ai neihla e nangniw, nangniw ram neihla khou ta ai kan neihla na kazauh na bam e, ai thu jail khou bam na, ryanra bam si di, ai jail khou ni pang khou rui na Jisu Khrista lam kapham kai thu thay na bam e ha, nangniw ram neihla khou ta ai kan neihla na bam e de. Paul rui sa kumna. Aniu Christian mei tuang panty khou swna tatna bammei khou swna, kaipouc Ravguangc khou rui nang taanv talou bam ra khwan ni the. Kaipouc Ravguangc khou rui nang lungclouna bam khwan ni the. Suangduangmei alu gang khou ni nuh de. Kumna ma sina nang le tha le louna lungmei sw kan e. Acts 16 verse 23 to 25 hung khou ta swna ni titna nu, salou khou, Paul le Silas kanei ha preaching tat bam tu. Preaching tatna bam ra khou tu, nang hung tu preaching sw dan thu sa tuang mang ta. Nang khou aniu lat piu lang dai nan hymna, jail lung khou, bai dai, bailouna, bai khat si, bailou laki, kanei tang khou ta, khada thingpek rui na khat si kalung na nuh mak khang thau si, lok talouna taw thu, kalung niangmei tuang room lung thu, gulou bam tu. Taw mu, zip chung zaeng gang thi sa, Paul le Silas mei hei khou, hei di bai dai na bailouna, kalung liang khou ryanra liangmei tuang tham khou lou ka se, kanei hu suan thau thi tuina. Kaipouc Ravguangc ta thuanc kuna hu suan thau ra, hu suanna bam ra ki, Bengla zang gang la khou, Bengla ram zang khou, kaikham guay ha, zang han ngam, chabi le hung talou nu phau se. Khat ngamna, tek ngam le ki kaikham guay ha, han ngam ra. Taw thu, khat the. Taw mu, Paul le Silas mei hei pak han ta khang the. Mei hei pak han the mu, sa le the ai pheng bamna. Sui mana government rui swluai pat the na, jailer pu tu, suri rui kahana rut luai khang sw bam ra tu. Hei, hei, kum rio, an hei tatmei, an hei bam de. As, tukum tuang ding than, gang na taw thu kanei, kanhou guay ha pri sa lu gan khou, jailer kai thu tatna, adui lung balouna, kanhou ta phulouna, nawan ti tulouna, Ravguangc tuang lam kathay ra khou, mei jailer kai thu ni, Christian mei sw ti tei si. Kumna Paul le Silas adi kam ryanramei azu swna ariu bam ba se ni, neihlamei rui padikna, Ravguangc khang taanv thu pui zaeng khou, Ravguangc khang rui hunglou thu pui zaeng khou na. Mei kumna hung gang kamei tuang pri azu naina bammei. Aniu pang khou khou swna ni, hung zu, zuna, hung simei, hung naimei thaymei, Ravguangc rui na tiiloumei tuang di ding thi chu. Ai rui taanvmei tuang lang kum taanvlouna kum bam the luai the nu tuang de ki. Aniu guay neihla ngammei thu tukum ta thina tha. Aniu khang suang hung gay gaymei ta howlou. Aniu khang suang aman na hung gaymei ta howlou. Mei hun kum hi ra. Taw thu tukum khou tu. Kum the tu ai ni tukum din hung gay thau khou tu. Tukum mei the ai hung gay thau khou tu kakhan ra. Khou ta the ni, ha tan, thaumei, swna thu. Ai tukum din hung gay khou tu ni mei lung ning gut ra. Khou ta, pianmei, amanmei ni, lamei twmei hamh mak thau khou tu the. Kum tu pui zaeng khou rui Hebrew 13 verse 5 khou ta salou khwan ni chi. Paisa phang khang na, nang kakhan lungc bam bam rio. Nang khang tabui tiilou bo. Kailuangc khou lungc bammei rui na, kaiswlou ruai pan the, napi nai pan the, tunai zang nai khang ti kum, tu phay khang ti pan the. Hei ta dei thi cho. Kumna kailuangc khou bammei rui na, Bombay khou industrialist, khat lei kanhou kumna, Ambani lei kanhou kumna, crore, crore nai khang sw tan nu pan da. Ram buk ni Bombay hei sa nang the. Kai ting thumei nunc ni Imphal kei na zauc ta thu. RCC building mathang mathang sw thaulou bammei nunc ta. Mei nunc ram lung gay sw ni he twna, nang aniu guay lei tang pan da. Lei tang tu e. Kum pui zaeng rui na asai. Christian panty akhat swna, neihla na lung khang the thu. Sian dui khou na, nang aniu guay. Sian nu mak ge. Kaipouc Ravguangc rui sa na bam e. Nang khou ta tabui nai bo, mei khou ta pianmei sw o. Ravguangc rui nang ta khat si patlou zat ni tuang ram mak ge. Tu khang zang khang mak khe na thei nai ntruk e, Ravguangc rui nang khang khat si tiilou ntruk e. Luke 12 verse 15. Khou ta, Jisu Khrista rui mei kangdai ganglouna, tukum e thei, Ravguangc khang rui na nang thungna gayna sa pat, taanc patna huay tatna bam nai. Thow kummei ta kang kai, zen kai khou ra bam puni, guang ha khou le kanu duang gang puni. Kum bam kasi ping riu, mei tun ta, Bumaengh Nthanmei rui nangniw ta sa namei tuang khou guay, sa namei tuang khou katiulou bam padi de na, chamna bam tuang. Mei tuang ganv khou ta khat pu rui gang lou na, uza, apu thu mak kan the ki, apui apu tuang lan, asai bung rui na la ngam ka the, mei ta akhang kian zat lou ni na de na, salou o. Gang sa ta pui ganv khou, Luke 12:15 ta, kamei rui na salou ni, nangniw guay 16 na bam ma de, agammei, rap kaguayna, agammei tamei ha kaza, kaza nai the. Kai hak na khou ni sa the. Kai swlou hoi lik lik sini thau twmei kaliau simei thu, kailau ni tandailou lama, tiki, nap taina, nap di da bi ganv, twmei rammei nap dungc tadik tadimei howlou da ra, lung ham laki, nap lou tai bi ganv khou ram khe lou tei kaina, tadik tadi kaphey bammei tei, mei tuang pli, nai tuang the. Matmamei, kagammei, ganv khat khang suang, phunghian khang, swnang e de, kalam thu, panty tamei hei, sianlan ram mak puni, kairu lou ru padik rui na panty ram mak ki de. Jisu Khrista hak na salou na, kairu lou ru sianlan na rui na panty ram mak ge. Panty gaymei, mei khang swna thu, nang khou ta tabui nai bo, mei khou tu rui pian thaymei swna, zianmei rui padiklou laki, Ravguangc khang rui ai tu kum hunglou khou to, Ravguangc khang ai tabui talou khou to, ai lou huaymei zuam sini, kumna ai business huay bam sini, katan, lou na lou na bam sini, ai lungc bammei ha kaipouc Ravguangc ning ni, kaipouc Ravguangc ram gay, kalam thu kazanc khou rui na ata kawlou bi zaeng khou rui, ata kawloumei khou tu kum khou rui kalat keng ta ai howlou ra, thaylou ra, chulou ra, na phataloumei tang khou swna Ravguangc rui ata kana khang kawlou bam ning ni. Zianmei rui padik, hamei rui padik na thu, khou ta kacheng nai, tu zaeng khou rui e. Kumna John 15:4 khou na, Jisu Khrista rui kum salou khou rui, da khou ni, nangniw akhu bam o. Kummei thei ai rui nangniw khu bam kumna, nangniw ni akhu bam o. Ai rui nangniw khu bammei thei thu, nang ram khat na sini kathai pat ngam ni tuang ram ki de. Nang rui na, ai samei tuang lat kaguay tei, nangniw guay rui na, tiuna bammei thei, aram zian khou ta nangniw guay bam puni. Kalam thu ai rui swna ni, apu tuang zathangc thangc khou ta bamna, karam zian khou ta ai bam e. Mei ha nangniw khou ai saloumei swna tu, nangniw ram neihla, nangniw ram neihla ta mapung phanmei, so that your joy will be complete. Nangniw na, nangniw ram neihla ta tang ti tina neihlamei panty sw du khang rui na, ai nangniw khang mei salou tuang de. Asei, Christianmei tuang panty the twmei tuang ta, kangut bammei khou swna, Philippian samei tuang chithi, Paul rui na Philippianmei tuang zang hymei, it's a letter of joy, neihlamei tuang chithi the. Kumna kara pei khat, lungna bam khwan e sa e, meipui de, kamei hamei rammei nunc kumna ni sianlan ni mak e, kairu lou ru daina ni mak e. Ngu ra, katuang room khat na, na katuang room mathangc khou na gan sung tu khang thay di namei tuang khou swlouna, mei kara pei hei, katuang na gan lai guay ha thangc thangc thia, Kapham kapham khoulouna, rai gammei guay ta nui neihla liu liuna welcome swlouna, pei le, nang thu mei rammei nunc kumna ni lungc gay mak dai, tiki peyna nang neihla na how kummei cho? Ai thu, mei rammei kumna ni lungc gay khou ni akhang tu kage mak e, lungc gay bam ni akhang tu kage mak e, tiki, kaipouc Ravguangc rui, tingmik tingmik khou, thei mak khang, champhiatlouna, ai kum, tingmik tingmik khou thing khang Ravguangc rui champhiatloumei hei de si cho? Mei hu khou rui na ai tu kum neihla ranv ni nai dak khou tu, kara pei khat, widow, hung neihla liu liuna, ram akhat na sin mak se, hung neihla liu liuna lungna bammei how e. Mei tu kumna, asei hei, Christianmei tuang panty khou swna, ta bammei ganv khou swna, hung neihla khou tei tu, Ravguangc rui nang khang akhang tu kum talou bo, mei ta kakhan kei the, neihla khang nai ni, kikum makna, hung gay thau khang, kairu lou ru gay khang, sianlan gay khang, Kum mak puni meic baihmei khang sung larik lei su hei hian khang, meic baihmei khang sung tan thau hian khang, kamei tuang akhang gaeng khang na, kamei tuang tu kakhan gu rap puni the, aniu guay ni ha da ngam ni tu rap mak khe. Kum zaeng khou rui asei, rui kai nimei khou swna, ai rui salou nimei rui na sa kaluai da ni e. Second Thessalonian kan hei mei Thessalonian pungu, ruk ruk le ruk chat khou ta, kaganv kathui neihla na bam o, kalhummei ni tei kuna bam o, kumna ryanra puni neihla puni Ravguangc ta thanc ku tat tatna phungna bam o. Mei hei, Pu Ravguangc rui Khrista zanc khou nang khang rui na kamei pianloumei e. Kumna, neihlamei twmei khou tu kum rui gang ni ai, Ravguangc ta kalhummei, Ravguangc ta thuanmei, tuang dam ha la tow khou, neihlamei gang e. Neihla lang lang nang hingdui kaina, pupouc guay kum gang tuang ding e, tiki aniw guay thu, Ravguangc tuang lat khat si talou dat tama ding the ni, asei ta gang karuang na kum bam datmei ha twna, lunghing bakna kapmei how tu pui zaeng khou rui, zaeng khat ni himei a rui na, kum dat rui thu, asei tu neihla zaeng ngaimei ting hing sw thu, nang kai thu tat thu, tu gay ka ngaimei tu thu, mak bammei khang ta ti thu, kaipouc Ravguangc rui tiiloumei ram neihla tu rui, nangniw pengkan, nangniw phay khuat swna lung puni de, kadina lou kan e. Jeremia khou rui swna ning salou kan e. Nang latkaeng ta ai how the, kumna ai tu the, kumna ai tu themei thu ai phap talou the, phap talouna mei tuang latkaeng cham khou ta tat gu rap pui ganv khou swna, mpeyna alung ning khou pianmei neihlamei twmei nai the. Kalam thu, nang zanc khou rui ata kawlou bammei ta ai thay the. Paul rui na, kaipouc Ravguangc khang rui na taanc pat pui ganv khou swna, azu azu ryanramei nai kan the. Mei guay, mei ram ryanra guay ta ganlouna, ai talou bam hei, aram ryanra ha, taw nu, Jisu Khrista zanc ha, meic ram khou tipatlou kading the ni, kamei tu rui na hinglouna, neihla hiau hiauna, zip chung kalung, katham chanilou bam sini, thu swanna, sw tu pui zaeng khou rui, thu swanmei zaeng khou tu rui na, Ravguangc rui khou ta suaihiam ti katamlou lou ki. Tinggun tu sini lou bam sini, hana lu swan tu pui zaeng khou tu rui, Ravguangc hym, tidai ranv na nan mei, nai e, twmei ai, howlouna bam the. Kumpui zaeng khou rui, nang aniu guay thu maansei pui zaeng khou rui na, ai, tu, zin hung nai thau khou sini. Hung nai thau khang kaphian na, pui ganv khou taw thu khang khat ta nam tu khang ngam ba thi si. Taw thu mi ba le thay thau ba thi si. Kummei thei, syan pou ba thi si. Syan pou lou laki, ti han na zi ba thi si. Hei kummei tuang problem sin, network zat khou gang na gang khat ta nam tu mei tuang zat na sin. Mei tuang khou swlou ra, mathang khou na khang kum ti gang ban the ram the, zauclou ra, tu neihla hiau, as ku de ding thon na, swlou ra, gang taan dat ra. Maansei gang khat ta kuat tu khang na, dei the, kuat tu khang na dei the, kandih khou swna. Hei kummei tuang rading khou ta nang anei hei, hung neihla hiau hiau bam khou ti thu, mat maan tuang mak khang. Kum laki, syanlan nai khang na kakhatlou mak khang. Ata Ravguangc zanc khou rui kawlou tuang ding the ni. Ai taanna bammei tuang taanv khou, Pu Ravguangc na rui siam tilou ro. Lou khwan tingzin gay khou na, naina tuna bam khang. Kum laki ai hinglou bammei ha nang khang e. Kumna ai taanv bammei ha, ataanv tabui guay bo, nang khang rui na ai hinglou nimei tuang lung nai the. Hung neihla hiau hiau na, hung puni e. Kumna syanlan khang na lung rui na bam rui Ravguangc rui khat na sini nang ta patlou zat ni tuang na mak ge de. Na aniu, salouna bam e. Kum laki, panty twmei khou, kairu lou ru, syanlan twna panty ra mak ge de. Kumna agammei, ganv khat ta smut kilou khang, ganv khat ta swluailou khang, ganv khat ta nam tulou khang, twmei tuang khat sini. Agammei tuang lunghing naina bam riu, kaipouc Ravguangc rui ta patlou tuang mei. Panty twmei hei, kairu lou ru, syanlan tuang na mak ge de. Asei kadi na bam e. Kumna lu sinmei khou John 15:4 khou ta, ai rui nangniw khou bam kumna nang akhou bam u de. Nangniw guay akhou bammei thei, khat na si nangniw guay ram ngam ni tuang na mak ge. Kumna ai samei kaguay ta nang piuna bammei thei, ai rui na Apu rui samei kaguay ta ai piulou laki karamzian khou ta bam kumna, ai samei guay khou ta nangniw piuna lou bam the, aramzian hung khou nangniw bam puni de. Hei guay ai sa bammei ha, nangniw ram neihla ha, ga tuang makna, neihlamei phang diu khang rui ai mei sa bam tuang ni de. Jisu Khrista kandih bam dau ha. Kaziakmei guay, kathei le tatmei guay kadina bam e asei. Apui apu swmei, apou apei swmei guay ni zauc bam khou ni nuh e. Arup arian swmei guay ni zaucna bam khou ni nuh e. Akai nan hun swmei guay ni zaucna bam khou ni nuh e. Kapham baibaina bam khou ni nuh the ki, Jisu Khrista ta lwmmei guay, tabui tuang ravchap khou ta bam bo ai nangniw ta thay mak ge tiki, nang khou, Kaipouc Ravguangc rui saloumei tuang latkaeng thei khou le tat bam tha. Mei thei khou le tat bam the, ti thei thu, Ravguangc zanc khou rui nangniw tw ni kawlou. Neihlamei, Ravguangc tuang Jisu Khrista ram zian khou ta khou bamna, nangniw guay khou neihlamei rui padikna, gat tatmei tuang makna, lungc neihla liau theuna, zianmei, akhatni neihlamei rui padikmei panty swna, hungna bam u de, kamei kan hei swna kai bi gan. Mei guayna, zuan tang khang khat khat khang tu hum karilouna, kaling ta swna tat gutmei sw khou de, twna kadilouna thei kan e the. Kingloumei guay hu khou, Ravguangc rui siam tiloumei sw di o. Thank you the, Pastor, kamei rui ba gaymei pari tei kamei rui ravchuina rav kailou kan the, Ravguangc rui siam tiiloumei sw di tho. Kumna, aniu guay closing prayer makmei ho khou prayer request kan sa kum salou ni e. Akhatmei khou, Pou Luan Gangmei, kamei ruina tun du kazauh mak khe tiki Facebook khou prayer request kum kalum towlou o na, kamei kum sa guanglou e, hei khang tei kalum towloumei sw kho. Kumna, TWS The Waiting Soul twmei group ruina, taw takei bammei program na ramh nga baihmei azuh ni ranglouna bam e, hei guay di kan taw gayna aniu takei bammei kum takei ni nangniw rui kum kalum towlou o twmei sa towlou ni e. Kumna, aniu mei guayna kazauh bammei guay khatni pastor kamei rui kan meeting hei asei zaeng ni nei tangmei kum, asei gayna takeimei kum, mei guayna luai makmei phau kazauh suina kazauhna takei ngam khang, mei guayna khatni kum kalum towlou o twmei kum salou ni the. Kumna prayer request kaguay le kazauhna closing prayer tei pastor Gaibungc Panmei kamei rui kum laaloumei sw da tho. Khat sa, sa theimei ta tukum ni. Pou Luan ni. Pou Luan ni. Pou Luan Gangmei. Tabui tuang issue khou ai. Kamei issue swna tho mention swlou mak khe kumna kalum towlou o na kum salou. Pou Luan ni. Pou Luan, okay. Gay the, lummei tuang damlou kho. Rap kaguayna, damlouna, makuat luat bammei Ravguangc. Asei akai nan hun swmei, bungchiang khatni kaniw guay ruina makuak swna. Kanit akhat, Ravguangc tei khou gangna ranvmei, Ravguangc tuang lam khou kathei ranvmei sw khona. Kaganv, pastor nang ruina laalou nuh puni cho sana. O, mei khou tei thu sw khona. Kum tei thu tabui tuang topic khou sw ni bo, sw khou tu. Bumheng thai, the fruit of the Spirit. Bumheng thai khou tabui cho. Na asei, mei hapta khou aniu guay rui zauc gut mei tuang swna. Bumheng thai khou Ravguangc tuang lamchat lam guang e. Kata kan hei swna kaimei ta khwanna The Waiting Soul. Kamei kaimei ta khwanna tat khang swna. Dingna bammei guay, bumheng khou dingna khwanna bammei panty khou khou swna tu, tukumhmei tuang thiak khou swna bam nina tha. Asei kan heimei khou tang khou, zianmei rui padik, neihlamei rui padik. Kandih thu karengmei rui padik bam the, swluai di tiatmei khat khat ta, ni bim karina karengmei rui padik bam sini. Jisu Khrista kan hei swna kaimei ta khwanna bammei panty guay thu, neihlamei rui padikna lungc puni. Kandih khou neihla datmei mak khe, kapmei rui kalangmei rui padik. Khat khat ta namtu namzanglou twna agay agimei rui padik. Katuak katikmei rui padik. Mei kandih khou swna lungc luan bam sini. Kamei kan hei swna kaimei ta khwanna lungc bammei panty guay swna thu, zianmei rui padik, neihlamei rui padikna lungc puni. Twmei asei tinhik kan hei gangtangclou kan the. Kingloumei guay hu khou Ravguangc, mei tuang suaihiam kan hei, zianmei rui padikmei, neihlamei rui padikmei panty swna lungc mak du khang Pu Ravguangc nang rui kaniw guay hu khou suaihiam tiilou pu o. Niw pang khou swna, Pou Luan rui, Pou Luan Gangmei rui, kakhou tabui tuang nei, gangtak makmei naina cho, swnuh nau nianmei tuang lana cho, ramh puni tabui tuang problem na cho, salou mak ge ki, Pu Ravguangc khou kalum duaklou o. Asei tabui tuang problem tu thay mak ge ki, Pu Ravguangc nang tu thay e. Kamei tabui tuang khou ryanra bam bo, lunghing khou ryanra bam bo, ramh puni pumc khou ryanramei gangtak makmei nai bam bo. Lunghing khou ryanra tuang puni Pu Ravguangc nang ruina kai sumlouna tii ne halou pu o. Hakchaeng pung khou gangtak makmei tuang nai puni hei nung nang ruina kahilouna tigay kamei ban ruina kai kahilouna Pu Ravguangc. Pou Luan Gangmei ti ha sai di mang nung chun phuak khwan e the tu kai kahina tigaylou pu o. Katuang ram ryanra katuang problem tabui cho. Aniu thay mak ge nang thay e Pu Ravguangc nang ruina. Pou Luan Gangmei khou swna asei di mang khou kamei rui amanmei neihlamei lattow nuhmei tuang suaihiam ta Pu Ravguangc nang rui kahu tikeylou pu o. Kaina bungchiang rui, the waiting soul twna. Nang khang rui. Kumna tapat ta gun nuh mak khat khat ta ariu nuh mak bam pat sini. Zung khrui swna. Ravguangc tuang cham khat khat khang dinc karina bammei. Gangtangmei, gangtang makmei. Khat khat khang gaymei tuang. Khou sa kari khou na, lenglou bammei tuang khou swna, network ni gaymei swna, ti chulou pua purua. Kumna asei gang kamei guay, mei hapta khou gutlou laki. Ravguangc ram gay kum di ding ni, twna lattow nuhmei sw khang. TWS khou kazauhna bammei guay, tinghei pum kazauhlouna, Ravguangc ram gay ta lattow nuhmei sw kadu khang. Kingna bammei, zaucna bammei guay, hu khou purua, nang rui syan pilou pua. Heina ramna mathang thuni mei nthung gay ranmei. Nang khang ruina tanc palou nuhmei, kachaeng alu naimei kaguay, khou kakhanna bam e, tithunglou pu o, twmei hei, purua, aniu tuang rasuai the. Kumna taw tho, sa kakumna. Paul le kaniw guay rui nang khang swna tat pat bi ganv khou. Ryanramei alu phang sini, mei ta hingsap swloumei, neihlamei rui padikmei khou swna. Akaina nunc rui namei TWS, renglouna nang khang rui, kaniw alu ryanra bam khou ni nuh the. Selan ni azu kai bam khou ni nuh the ki. Hei kaguay hu kata neihlamei, pianmei, amanmei, akaina nunc guay hu kati lou pu, pu lou a. Kumna sei thu zimhang gang dat thina aniu guay rui zaeng sw dat kani the. Mangmui khou, pin kaluang karamei, gay lak namei tuang dam kaguay, rui tei duak louna. Zip sui, zip bangmei tiilouna. Zipmei paan rui puk gay, ragaymei swna zip pat le. Athuak kawmei ting hik, pahou dat mak san. Thiammei daihmei, TWS khou member swna, kapham khou zauc kaningna bammei, heina ramna lat khat na pat swna bammei kaguay khou, asei di mang khang purua. Nang chun phuak khou aniu tuang panty ta, sin kaluailou dat pua, twna. Hei kaguay hei, mei khang suang suan diang twmei rui, hei kaguay hei Jisu Khrista zanc pui nai. Amen. Amen. Thank you the, meic guayna khatni participants kaguayna ta sei zimang gayna kazauhlou guay ke. Na thuan ni meic guayna kumna gayna khwang chanei khou meic guayna ariu da kho. Hello, meic guayna rui mang gay kadi mak khou, lam titna sa tow lou nimei samei kiu. Okay. Chu khwan di cho. Chu the, chu the. Meic guayna rui. Sorry. Meic guayna rui mang gay kadi mak khou, ai ram lam khatna sa tow da ni e samei thu, aniu rui fellowship ganv khou, question ganv sa kum than pat than gutmei khwang ganv tei kin taw kum nai puni e, khatni online khou zauc bammei kaguay rui ke, nangniw guay rui ke, prayer request nai khwan e tu the, mei tuang program khou na tu mak sini, kum anytime nangniw rui kaganv phang phang khou tei, messenger khou tu puni, khatni email khou puni, nangniw rui zianlouna message ti thalou pu o kum khwan e tu the, aniu tuang pastor rui na kamei rui pary luai kaimei ganv khou, meic guayna khang suaihiam neiloumei khwang ganv tei kum nai puni e, kumna prayer request ti kum share swna share swlou pu o twna zaenghuay tuang the kalum na bam bam khang kage nai rap di the mei kandih khou thu. Kumna mei na ram mak nga question nai puni thei ni nang rui zauzianlouna message khou khatni email khou tei kum thalou nuh e, simple de khou, group khou tei gure the information guay phang ngam puni e khou tei text lou pu o twna zaenghuay tuang the. Thank you hak the pastor nang rui pary gaymei raloumei khang ta Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandi ho tho kaluaina, session azu ta kai nimei lungc khou ken Ravguangc rui, pumtan rari gaymei tiilouna, ningting ta gaymei tiilouna gayna, kamei nunc khou dinc pat ngammei khat sw dat kan ni tho twna saloumei rui luaimei sw kan the. Taw thu aniu fellowship